Velen Dank, dat du di för miene Fragen noch de Tiet nehmen deist. Büst du denn opreegt? Ik harr so'n Kribbeln in'n Buuk un veel eten harr ik ok nich mehr kunnt. Maakt di dat Spaaß? Ja, ik harr so'ne frödige Opregung. Is dat swoor, in diene Rull rintokamen? Dor helpt mi de Verkledung un dat ik den Text goot öövt hebb. Dat dor ene Souffleuse is, maakt mi seker. Un de Tospruch von de annern Mitspelers helpt mi ok tüchtig. Denn wünsch ik di veel Glück un wi snackt na den Optritt noch een Reis. Besten Dank ok, dat kann ik bruken. School fröher. Moin, ik mutt jo von Harten begröten, hier in disse ole School in Karlshöfen. Wi, dat is de 4b, de Ulenklass in de Grundschool Karlshöfen, speelt för jo dat Stück School fröher. Dat sünd twee Szenen, de wi tohopen mit unsere Schoolmeestersche upklamüstert hebbt. Wi wünscht jo bannig veel Pleser. Moin Hinnerk, moin Dirk, moin Adelheid. Dat warrt ok Tiet, dat ji kaamt. Anners is de glieks in de Klass noch nich warm noog. Moin, Herr Lehrer. Wi mussen den Torf von morgen eerst noch inkriegen. Dorbi is uns noch en ganzen Stapel umfullen. Denn mussen wi noch woller upstapeln. Unnerwegens is uns noch de een Henkel von de Korf kaputt gahn. Denn mussen wi noch en Band umtüdeln. Nu hebbt wi't aver jo schafft. Ik heff noch hulpen. Schüllt wi em glieks rinbringen? Man to, ji beiden, denn bööt ik al in. Moin tosamen. Moin, Herr Lehrer. Klaus, wullt du di von wanners glieks henstellen? Jo, jo, ik bün ja so mööd. Ik heff güstern noch so lang Torf stapelt. Na, sünd denn de Finger överhaupt rein? Oh nee, Kinner, dat mutt morgen aver beter ween. Anners, wie süht dat denn bi di ut, Johann? Ik heff ordentlich schrubbt. Na man to, nu wüllt wi anfangen mit Lesen. In us Book op Siet 10. Emma, fang du mal an. Das letzte Fuder Heu. Wenn das Wetter sich noch einen Tag hält, kriegen wir unser Heu herein. So hat der Vater es am Sonntag zu Onkel Reinhard gesagt, der mit seiner Familie zu Besuch da gewesen ist. Gerd hat es gehört. Dat hest du goot maakt. Nu wieter, Marie. Er weiß genau, dass nun noch ein Tag voll Arbeit und Schweiß kommt. Nu wieter, Klaus. Ik weet nich, wo wi sünd. Nu warrt dat jo woll reken. Nu gifft dat aver een, denn passt du jo woll beter op. Jo, dat will ik wiss doon. Drööf ik wieterlesen? Ik hebb to Huus fein öövt. Drei vollbeladene Fuder stehen noch auf der Diele. Morgen in aller Frühe geht es wieder dran. Hoch aufgeschichtet liegt das schon geborgene Heu im Fach. Dat schall vundaag recken. Jan, du schasst jo mal bet 10 tellen. Een, twee, dree, veer, fief, söss, seven, acht, negen, 10. Dat hest du goot maakt. Nu schriffst du de Tallen all op jo Tafel. Un mi kratz nich so op diene Tafel. Oh, Herr Lehrer, ik will mi Möh geven. Wie geiht di dat nu? Ik frei mi, dat ik dat schafft hebb. Is dat en schönes Geföhl? Ik finn dat so schöön, dat all mi sehn hebbt, to beleven, wie dat Publikum Bifall geven un twüschendör lacht hett. Un bestimmt is dor ok de Vörfreud, dat du di denn later sülvst in't Fernsehen bekieken kannst un even noch so veel mehr Tokieker. Dat is dat nipp un nau, dat ik mi nu so wunnerbor föhlen do. Na denn man tschüüs un verhol di woller. Tschüüs.